ጽራኅየ። ወአጽምአኒ ቃለ ስእለትየ ንጉሥየኒ ወአምላኪየኒ። ውሉዳ ታልህቅ ቤተ ክርስቲያን እም፣ ውሉዳ ታልህቅ ቤተ ክርስቲያን እም፣ እንዘሁ ታጠቡ ሐሊባ ሥርዓተ አምላክ እምቅድም። ውሉዳ ታልህቅ ቤተ ክርስቲያን እም፣ እንዘሁ ታጠቡ ሐሊባ ሥርዓተ አምላክ እምቅድም። ምእመናን፣ አንድ ነገር ልንገራችሁ። ይሄ ከመላእክት ጋር የመላእክት ቋንቋ ነው። ሊቃውንት ከሌሊት ጀምሮ ሲያስተላልፉበት የነበረ ግዕዝ ማለት የመላእክት ቋንቋ ነው። ሥላሴ የሚመሰገኑበት ነው። እንግዲህ አማርኛ ካልሆነ እልል አንልም ማለት አይገባም። ከእኔ አንደበት መቼም ክፉ እንደማይወጣ ታውቃላችሁ። ደግ ነገር ነው። እልል እያላችሁ እግዚአብሔር ነው። አንድ አለቃ ነበሩ ይባላል፣ አለቃ ከልካይ የሚባሉ። አሽከራቸው ያልተማረ ነው። እሳቸው የቅኔ መምህር ናቸውና ገብቶ እሳቸው ቅኔ ማኅሌት ሲቀኙ መልካም ብለዋል ከሩቅ ቆሞ። አንተ ደግሞ ምኑን አውቀኸው ነው ሲሉት፣ ከእርስዎ አንደበት ክፉ እንደማይወጣ ስለማውቅ ነው አለ። ውሉዳ ታልህቅ ቤተ ክርስቲያን እም፣ እንዘሁ ታጠቡ ሐሊባ ሥርዓተ አምላክ እምቅድም። አምላኪየ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ፣ ጸምአት ነፍስየ ለከ፣ እፎ እስፋሕ ለከ ሥጋየ። አንተ ጴጥሮስ ብርሃነ ሥላሴ ይብለከ፣ አንተ ጴጥሮስ ሊቀ ካህናት ይብለከ፣ አምላክ በብዝኀ ጥበቡ ሶበሁ ሤመከ፣ አሐንጽ ወትረ ቤተ ክርስቲያን ዲቤከ። አንተ ጴጥሮስ ብርሃነ ሥላሴ ይብለከ፣ አምላክ በብዝኀ ብዕሉ በብዝኀ ጥበቡ ሶበሁ ሤመከ፣ አሐንጽ ወትረ ቤተ ክርስቲያን ዲቤከ። እግዚኦ ሚበዝኁ እለ ይሣቅዩኒ፣ እግዚኦ ሚበዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። ብርሃነ ሥላሴ ዐቢይ ብሂል በርሀ ወመካነ አንጸብረቀ ብሂል ነግሀ፣ ተአተተ ወዘርሕቀ ጽማዌ ልቡና ጽልመት መልዕልተ ማኒ ወልዮን እንተ አምጽአ ጻዕቀ። ብርሃነ ሥላሴ ዐቢይ ብሂል በርሀ ወመካነ አንጸብረቀ ብሂል ነግሀ፣ ተአተተ ወዘርሕቀ ጽማዌ ልቡና ጽልመት መልዕልተ ማኒ ወልዮን እንተ አምጽአ ጻዕቀ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልኣ ዓለምኒ ወኵሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። በሰንበት ለዘመጽአ ሊቀ ካህናት ኅሩይ፣ በሰንበት ለዘመጽአ ሊቀ ካህናት ኅሩይ እንተ ያስተፌሥሕ ግብሩ፣ ሢመተ በዓለ ወንጌል ምስሌሁ ይግበሩ፣ ጳውሊ ወጴጥሮስ ወገብረ መንፈስ ቅዱስ ኀብሩ በለው። ጳውሊ ወጴጥሮስ ወገብረ ሕይወት ኀብሩ። ሊቃውንትሰ ጠበብት ዕበዮ ነገሩ አመ ቆመ በዐባይ ደብሩ። በሰንበት ለዘመጽአ ሊቀ ካህናት ኅሩይ እንተ ያስተፌሥሕ ግብሩ፣ ሢመተ በዓለ ወንጌል ምስሌሁ ይግበሩ፣ ጳውሊ ወጴጥሮስ ወገብረ ሕይወት ኀብሩ። ሊቃውንትሰ ጠበብት ዕበዮ ነገሩ፣ ሊቃውንትሰ ጠበብት ዕበዮ ነገሩ አመ ቆመ በዐባይ ደብሩ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ መምህርነ ሊቀ ካህናት ብርሃነ ሥላሴ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ ሊቃውንት ወካህናት ወዲያቆናት ወምእመናን እድ ወአንስት ስቡሕ ውእቱ ወልዑል ውእቱ በኩሉ ዓለም። አንትሙ ካህናት፣ አንትሙ ካህናት ጸልዮ ጸልዩ፣ አንትሙ ካህናት ጸልዮ ጸልዩ። እመኒ ፈድፈደ ይእዜ በበብሔሩ ንዴት፣ ሀሎኩ እስመ ይቤለነ፣ ሀሎኩ እስመ ይቤለነ ሚካኤል ብሑት። አንትሙ ካህናት፣ አንትሙ ካህናት ጸልዮ ጸልዩ፣ እመኒ ፈድፈደ ይእዜ በበብሔሩ ንዴት፣ ሀሎኩ እስመ ይቤለነ ሚካኤል ብሑት። ሶበሁ አተወ ይእዜ፣ ሶበሁ አተወ ይእዜ ሊቀ ካህናት ማኅቶት፣ ሶበሁ አተወ ይእዜ ሊቀ ካህናት ማኅቶት። ማርያምሰ እመ ምሕረት፣ ማርያምሰ እመ ምሕረት ሊቀ ካህናት ዕቀቢ ብርሃነ ሥላሴ ዕቀቢ በኩሉ ሰዓት በዘሀሎ አማኑኤል ኄት። አንትሙ ካህናት ይባቤ ጸልዮ ጸልዩ እመኒ ፈድፈደ፣ ጸልዮ ጸልዩ በበዕለቱ፣ እመኒ ፈድፈደ ይእዜ በበብሔሩ ንዴት፣ ሀሎኩ እስመ ይቤለነ ሚካኤል ብሑት፣ ሶበሁ አተወ ይእዜ ሊቀ ካህናት ማኅቶት። ማርያምሰ እመ ምሕረት፣ ማርያምሰ እመ ምሕረት ሊቀ ካህናት ዕቀቢ በኩሉ ሰዓት በዘሀሎ አማኑኤል ኄት። ሣህልከ እግዚኦ ይርከቦ ፍጡነ፣ በላ ለነፍሱ ረዳኢኪ አነ፣ ከመ ብንተ ዐይን ዕቀቦ ለመምህርነ ብርሃነ ሥላሴ። ኑፋቄ ጽልመት እንተ ሮምያ፣ ኑፋቄ ጽልመት እንተ ሮምያ ለተዋሕዶ ሰማይ እንተ ይሤኒ ላሕያ በኢትዮጵያ ኢይከድና ፍጹመ አምጣነ ኢዐርበ ሃይማኖት ፀሐያ። ኑፋቄ ጽልመት እንተ ሮምያ ለተዋሕዶ ሰማይ እንተ ይሤኒ ላሕያ በኢትዮጵያ ኢይከድና ፍጹመ አምጣነ ኢዐርበ ሃይማኖት ፀሐያ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ፣ ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። እንዘ መሠረታ ጽኑዕ ዲበ ተዋሕዶ፣ እንዘ መሠረታ ጽኑዕ ዲበ ተዋሕዶ ቤተ ፍትሕ ወርትዕ ቤተ ክርስቲያን እምነ፣ ኢይረክብ ምንተ ኑፋቄ ልቡና ፀርነ፣ ከመ ይዕቀብ አሚነ ሥላሴ አኮኑ በየነ። በየነ ፈረደ፣ በየነ ወሰነ ይላል። አዎ፣ እንዘ መሠረታ ጽኑዕ ዲበ ተዋሕዶ ቤተ ፍትሕ ወርትዕ ቤተ ክርስቲያን እምነ፣ ኢይረክብ ምንተ ኑፋቄ ልቡና ፀርነ፣ ከመ ይዕቀብ አሚነ ሥላሴ አኮኑ በየነ። ዘአብርሀ እንተ ጸልመ ብርሃነ ሥላሴ ብሩህ ፍቅረ ልቡና ማእከሌነ። ኢትፍራህ ኃይለ ጸላኢ ብርሃነ ሥላሴ አቡነ። ኢትፍራህ ኃይለ ጸላኢ ብርሃነ ሥላሴ አቡነ፣ እስመ ሚካኤል መልአከ ኃይል ዐውደከ ተዓየነ በለው። ኢትፍራህ ኃይለ ጸላኢ ብርሃነ ሥላሴ አቡነ፣ እስመ ሚካኤል መልአከ ኃይል ዐውደከ ተዓየነ። ወእንዘ ለኩሉ ትሰብክ ወንጌለ ጸጋ ብርሃነ፣ ቅረብ ወጠዐም ከመ ኄር አምላክነ። እንዘ መሠረታ ጽኑዕ ዲበ ተዋሕዶ ቤተ ፍትሕ ወርትዕ ቤተ ክርስቲያን እምነ፣ ኢይረክብ ምንተ ኑፋቄ ልቡና ፀርነ፣ ከመ ይዕቀብ አሚነ ሥላሴ አኮኑ በየነ። ዘያበርህ እንተ ጸልመ ብርሃነ ሥላሴ ብሩህ ፍቅረ ልቡና ማእከሌነ። ኢትፍራህ ኃይለ ጸላኢ ብርሃነ ሥላሴ አቡነ፣ እስመ ሚካኤል መልአከ ኃይል ዐውደከ ተዓየነ። ወእንዘ ለኩሉ ትሰብክ ወንጌለ ጸጋ ብርሃነ፣ ቅረብ ወጠዐም ከመ ኄር አምላክነ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር።